Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ cawˬ sheˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve lawˬ hkawˉ hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ yehˇ puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ shiˉ yaˇ nehˬ ve awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, yaˇ nehˬ kanˇ vawˆ paˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ te tawˆ la taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve chaw awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh a hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Yawˇsiˆ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ co hpawˇ ha hpawˇ luˬ jaˇ sheˆ jaˇ ve, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ te, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ g'aꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ te leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw a tcuhˉ tcuhꞈ maˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Yawˇsiˆ chi yawˇ k'awꞈ taˆ la leh, jawˇmawˇ k'awꞈ te htaˇ, hk'a peu-eˬ paˍtiˍruˆ le, hpaˍ shaˍ hpawˇ k'awꞈ gu pa ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te k'o jawˇmawˇ chi hpa teˇ g'aˇ. Chi hk'e le htaˇ, Daˍyeˍlaˆ hui chi kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te uiˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh Daˍyeˍlaˆ hui awˬ hk'aw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve leh, chi teˇ hkui Daˍyeˍlaˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ ve mvuhˇmiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Baˍbuˍlonˍ maꞈ yaˇ laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ veu leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ jawˇmawˇ geh awˬ g'a ga laˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu laꞈ lehˉ ve cheuˬ ve, cuˇ yiˍ hpaiˉ ve, cuˇ yiˍ cheuˬ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ veu leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ awˇ g'aˇ chi ve yawˇ hui awˇ g'aˇ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai ve. Hk'e te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Daˍyeˍlaˆ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ mehˉ k'ai, maˇ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Daˍyeˍlaˆ hui awˬ hk'aw maˇ mehˉ k'ai, maˇ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu ca g'aw law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ pa piˇ ve k'oˆ ve k'oˆ aꞈ k'oˆ chaw le. Htoꞈ ma le, Aˍbaˍdaˍniˍkoˍ, Aˍmaˍleˍkiˍ k'oˆ k'o, peuˬ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ k'oˆ aꞈ k'oˆ chaw, awˬ meh k'awꞈ pa piˇ ve k'oˆ ve, awˬ meh oˇ ve awˬ pa geuˆ gaˇ leh pa ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ Daˍyeˍlaˆ hk'e te meh laˇ ve chaw oˇ kaꞈ gaˬ leh awˬ meh k'awꞈ pa piˇ ve chaw, awˬ meh oˇ hk'a meh piˇ ve oˇ ve chaw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ deˇ hpehꞈ ve k'o ma. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ a caˉ daꞈ ve G'uiˬsha oˇ hk'e le ve awˬ meh teˇ deˇ hpehꞈ ve k'o ma. Chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ meh pa piˇ ve k'oˆ ve jawˇmawˇ chi. Htoꞈ ma te leh awˬ meh pa piˇ le. Yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ hui ve te hk'aˇ, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ pa leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ G'uiˬsha leuˆ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ te leh oˇ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ, pa e tuˬ hpfuhˆ e tuˬ ve awˬ pon htaꞈ dawˇ law leh awˬ meh pa piˇ ve k'oˆ ma. Chaw chi ve teˇ g'aˇ le. Maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh pa maˇ k'oˆ, chi ve awˇ g'aˇ awˬ meh hk'e te pa piˇ ve oˇ hk'e le hpehꞈ e tuˬ ve, oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh pa piˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ kaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ g'a ve, awˬ meh awˬ suhˉ chaw yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ g'aˇ awˬ meh piˇ leh peˍ piˇ pa piˇ te ve, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ pa k'ai piˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ a nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ meh pa kaꞈ yonˍ ve pa maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ. Awˬ meh pa piˇ g'a kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa piˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaˇ nehˬ htaˇ oˉ k'oˍ hk'aw g'a keu a leh nyi ma awˬ hk'aw g'a cawˬ ve chaw naˬ mvuhˇ naˬ taweh peˍ piˇ pa piˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a cawˬ ve, g'aˇ yoˬ yeˬ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ g'a te. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ maˇ heˆ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Daˍyeˍlaˆ hk'e le ngaˬ hui a lehˬ, oˇ ve hk'aw shiˍ k'ai leh mehˉ kaꞈ jawˇmawˇ geh awˬ shiˍ k'ai, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ shiˍ k'ai leh, hpehꞈ sha jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ shiˍ k'ai leh awˬ meh pa laˇ leh hk'e te laˇ k'o leh, a lo nawˬ bon yaˇ kaꞈ taˇ te lo mehˍ k'oˆ laˇ k'o, a shehˍ shaˉ hoꞈ lonˉ k'awꞈ shu pfuhˇ keu awˬ naˬ le. Hpehꞈ mehˬ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ nyi nyi law k'o, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon yaˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te ve le. A lo, caˬ tuˬ hk'a mawˬ meh bvuhꞈ ve mehˍ le, peuˇ chi pfuhˇ k'awꞈ g'aˇ cawˬ ve mehˍ, chi pfuhˇ k'awꞈ g'aˇ uiˍ ve mehˍ k'oˆ k'o, poˬ htoˇ bon yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ maˇ hkui chu k'awꞈ piˍ a shu cawˬ hpehˇ deuˇ a ve le. Chi ve shu maˇ pa laˇ mehˍ laˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui pa ve. Nyi a nyi k'o hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hpehꞈ gaˇ ve le. Shaˍ leuˆ leh Daˍyeˍlaˆ hk'e le hawˉ yehˬ hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ e puiˉ law k'oˆ leh hk'aˬ hk'e ca k'ai tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ tuˬ ve chaw, Daˍyeˍlaˆ hk'e le yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve le. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'e law k'o hk'e le G'uiˬsha yonˍ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e te yonˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e le, bon yehˬ hk'aw ceh ngaˬ hui g'aꞈ keu la ceh ve le, Sunday school maˍ ve k'oˆ law k'o, Sunday school maˍ leh awˬ bon yehˬ hk'aw g'aꞈ keu leh Sunday school bawehˬ g'aꞈ keu ve chaw, yaˇ yaˇ Sunday school maˍ g'a leh Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw, 15 naˇ hti gaˬ k'awꞈ puiˉ jaˇ jaˇ-oˬ ve k'o, nawˬ 15 naˇ hti gaˬ laˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ maˇ peuˬ ve kaꞈ puiˉ yaˇ yehˉ chi yawˇ te laˇ-oˬ mehˍ le, oˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o leh, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ kaꞈ yawˇ naˍ pawˆ hk'aw maˇ ca loꞈ yawˇ leˬ gaˇ ve hk'e le k'o, chi hk'e law k'o hk'e leh bon yehˬ laˬ ve awˬ teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw 15 naˇ hti ceh bon hkawˇ ca maˍ piˇ a k'o, yaˇ maˇ ca law. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi, teˇ nyi te leh ngaˇ nyi leˬ hiˆ yehˬ chehˇ ve, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ chawˇ geh chehˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve le. 15 miˬniꞈ ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh, teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ca tawˍ daꞈ ca te tuˬ k'oˆ ve chi ca yeˬ maˇ g'a. Yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ ca yeˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e geh chehˇ a ve chi, ngaˬ hui ma geh chehˇ loˉ a ve pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi, leˬ hiˆ yehˬ ceh teˇ maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw ceh teˇ maˇ heˆ, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'a dehꞈ keu piˇ leh, Daˍyeˍlaˆ hui hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ tuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh chi Hkriꞈ yaˇ te ve le. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ maˍ piˇ hto piˇ leh yawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yonˍ tcuhˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Yonˍ tcuhˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yonˍ tcuhˆ maˇ cawˬ ve chaw, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma lawˬ ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw, leuˬ g'a tuˬ taˇ dawˇ k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ mvuhˇ leh g'uiˬ baˇ taˆ la ve hk'e le hpehꞈ ve k'o, hk'e g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ puiˉ ve law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi yawˇ hui chaw mawˇ hpehꞈ la laˇ k'o, naˉ hk'e leh k'awꞈ k'ai tuˬ k'o, a lo oˇ teˇ g'aˇ laˬ leh oˇ hk'e te maˍ k'o, a lo chi ve maˇ kaˇ jaw, chi ve yaꞈ jaˇ ve law mehˍ le, chi hk'e chaw teˇ g'aˇ maˇ maˍ laˇ jaw k'o, g'aꞈ yuˬ k'ai ve, cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ nyi le. Naˬ sha jaˇ, chi hk'e maˇ kaˇ jaw k'oˆ k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ chaw g'aꞈ yuˬ gaˇ jaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ maˇ cehˬ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e ngaˬ hui hpehꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ meh pa piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa maˇ g'a ve. Awˬ meh pa ve ceh tiˉ kaꞈ mehˆ awˬ ti kaꞈ k'awꞈ pa piˇ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ ceh chehˇ tcuh a sheˍ law k'o kaꞈ, oˇ bon yehˬ lonˉ a mawˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ g'aˇ g'a ve le. Bon yehˬ lonˉ cawˬ ve leh bon te chehˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw liˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh mawˬ chehˇ law k'o hk'e leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu chi le g'uiˬ. Awˬ meh ceh pa mehˆ awˬ ti kaꞈ k'awꞈ pa piˇ ve k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw yuˬ ve leh oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve chaw te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ maˇ ca shuˍ daꞈ ve a. Awˬ ti ceh, awˬ meh ceh pa mehˆ awˬ ti kaꞈ k'awꞈ pa piˇ-oˬ hk'e kaꞈ, yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw, yawˇ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi maˇ pa k'ai piˇ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ pa maˇ g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ te luˬ te sheˆ piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Daˍyeˍlaˆ hui htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve yaˇ nehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ ceuˬ g'a maˍ keu piˇ leh g'a na g'a awˬ lawn k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ci loꞈ-e kaꞈ taˇ dawˇ haˍ jaw loˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chehˇ-a loˬ. Lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve k'o, Daˍyeˍlaˆ chi nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ te laˇ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve a, shu aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ caˍ piˇ kaꞈ hk'a jehˇ yawˇ zuhˆ caˇ hkui cawˇ ve nawˬ a lo, chi htaˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ ve a pa taw leh yaꞈ nyi meuꞈ jaˇ ve k'o hk'a jehˇ te keu ve k'o chi k'oˆ leh hk'e k'ai cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te tehꞈ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ ve ce. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ te mehˍ tehꞈ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ-a. Chi hk'e ve a pa taw leh Daˍyeˍlaˆ hui chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ tuˬ taˇ piˇ-oˬ ve teˇ g'uiˬ ca yuˬ laˇ leh, jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ yawˇ hui ca caˍ la piˇ ve chi yawˇ hui maˇ caˇ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve mawꞈ k'aw na piˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ jaˇ yawˆ yan jaˇ k'oˆ laꞈ sheh k'awꞈ ka ve k'o, poˬ htaˇ haw paˍ k'oˍ lonˉ teˇ hkeh hkeh kaꞈ chiˇ toˆ g'a ve le. Nyi nyi hkeh kaꞈ chiˇ toˆ g'a ve. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha yawˆ yan leh k'o, kawˆ-a yawˆ yan ve k'o, laꞈ naw kaoˬ nyi nyi k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ poˬ htaˇ a miˬ lawˬ g'aꞈ chehˇ le mvuhˇ hk'aw du du, kawˆ-a yawˆ yan k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve law k'o, maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ te k'oˆ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chi hk'aˬ hk'e le ve yaˇ nehˬ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ a k'o maˇ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le, beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve. Chi a pa taw chaw mawˇ-e mawˬ ve maˇ heˆ le. Chi beuꞈ chi hk'aˬ hk'e kaꞈ nga-e jaˇ awˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw juˇ toˆ maˇ heˆ leh mawˬ htawnˍ g'aꞈ toˆ kaˇ ciˇ toˆ ve a pa taw leh mawˬ tuˬ kaꞈ a loˍ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ a loˍ k'oˆ ve, aˉ hk'aw laˬ leh a loˍ ca guiˇ yoˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ a loˍ. Oˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ chaw chehˇ mehˍ chi k'oˆ leh hto laˇ shaꞈ nyiˇ keu lai te keu a chaw hto keu a k'o, kanˉ ceuˬ leh teˇ hkui toˆ yaˇ k'oˆ la k'o, awˬ pa awˬ e a caˬ shiˍ taˇ k'o hkui leuˆ kaꞈ k'ai ve yaˇ. Hk'aˬ hk'e ve le k'o, a lo kanˇ baˆ ca te k'awꞈ la ve, kanˇ baˆ te cawˇ ve awˬ moˍ cawˬ leh awˬ moˍ teˇ geh g'a te ve leh k'oˆ la ve k'o, a shiˍ neˉ maˇ kanˇ baˆ te ceh shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kanˇ baˆ lonˉ te ve lo. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, k'o htawˇ nawˬ meh kanˇ baˆ kanˇ baˆ k'oˆ ve chi ve lawˬ vaˬ le tawˆ la ve a le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ leh maˇ yawˆ yan ve law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve law k'o, chaw mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve shiˍ. A shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ haꞈ shaˉ puiˉ ve chi hk'e le ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu ve awˬ hoꞈ awˬ ha lehˬ, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chaw yaˇ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te haˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'aꞈ yuˬ ve, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ to ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ caˇ tuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ caˇ leh maˇ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ gaˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve teˇ ceuˬ Daˍyeˍlaˆ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ ka naˆ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ k'o, chi a pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ma le, ngaˬ hui g'aw laˬ ve awˬ hk'aw liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ma le. Yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ma ma ve a jawˇmawˇ tawˇ yaw leh awˬ na nyi nyi teˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi ve awˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve maˇ cawˬ k'o, shu aꞈ kehˉ teˇ chi pun cuˇ yiˍ geh cuˇ yiˍ geh ve htaꞈ mawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve k'o, liꞈ hpu awˬ maˇ heˍ ve le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ g'uiˇ gaˇ leh bvuhꞈ keu g'uiˇ gaˇ leh bvuhꞈ keu g'a ve maˇ heˆ. Chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ keu, shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ teˇ chi pun cheuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, chi k'o G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui liꞈ henˇ cheuˬ gaˇ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hkuiˉ puiˍ laˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai la k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te. Chi hk'e ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve. Hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te g'a ve. Lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te g'a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ law k'o, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu ve awˬ hoꞈ ha chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ cawˬ cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ kaˬ lo chehˇ leh cuˇ yiˍ ca leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve k'o, chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw le. Hk'e jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw, mawˇ te shehˍ te paˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpoˆ leh, ngaˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ lawn hk'ai leh tcuhˉ kuiˬ hto maˍ a k'o, nawˬ chi ca dawˇ a nyi. Hk'e nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ ngaˬ hk'ai leh hto maˍ a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ca te g'a k'o, hk'e nawˬ maˆ ve kaꞈ maˇ hto laˇ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, jawˇmawˇ nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve hto maˍ a nyi sheˍ, hto laˇ htaˇ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpaw laˇ k'o, jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e leh ngaˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve kaꞈ hto maˍ laˇ maˇ g'a, ngaˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve kaꞈ nawˬ hto maˍ leh tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hto a k'o, nawˬ chi ca dawˇ a nyi. Chi dawˆ pehˍ gaˇ leh k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hto maˇ g'a. Chi pa taw leh, ngaˬ cuˇ yiˍ hk'a cawˬ ve mawˇ te shehˍ te paˍ hk'a shiˍ ve oˇ hk'e le ve chaw hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ leh jawˇmawˇ chi a miˆ piˇ ve mehˬ. Oˇ htaˇ Daˍyeˍlaˆ hui kaˇ leh Daˍyeˍlaˆ mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ a htoꞈ ma te leh chi hk'e dawˆ mawˇ jawˇmawˇ meh a miˆ chi hk'e te piˇ ve le. Awˬ, chi yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ hto piˇ maˇ g'a leh, awˬ, chi hk'e law k'o taˇ te sheˍ, ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai shaˍ k'o, jawˇmawˇ-oˬ, taˇ dawˆ pehˍ laˇ sheˍ, taˇ kiˍ sheˍ. Awˬ yanˇ ciˉ piˇ aꞈ, nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui hto maˍ laˇ k'o na. Chi pa taw leh jawˇmawˇ geh k'ai leh hk'e k'oˆ piˇ pa taw jawˇmawˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve. Hk'e te jawˇmawˇ geh awˬ yanˇ piˇ ve pa taw Daˍyeˍlaˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, k'awꞈ la leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ geh k'oˆ ve, A loˬ, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ. G'uiˬsha jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e te maˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ hui hto maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ piˇ ve leh, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ le, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ, shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw leh yaˇ nehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu k'oˆ ve chi bon lawˬ ve a haꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ bon lawˬ ve chi a shaꞈ hpehꞈ ve. Yaˇ nehˬ yaˇ nu g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a hpehꞈ. Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon awˬ chawˇ g'a k'oˆ piˇ leh, yawˇ kaꞈ bon lawˬ ve G'uiˬsha hk'aw. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ ca hto laˇ maˇ g'a. Teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ hto laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ hto maˍ piˇ g'a ve k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ chiˇ uiˍ chiˇ taˆ piˇ ve, jawˇmawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve leuˉ leh, caˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. Daˍyeˍlaˆ shu hkawehˉ ve shu caˇ ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, maˇ chehˇ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shehˍ nyi shehˍ nyi mehˆ bon maˇ lawˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha bon taˇ lawˬ tcuh, G'uiˬsha bon lawˬ law k'o hk'e leh jawˇmawˇ a shu teˇ g'aˇ leh a shu yawˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ law k'o hk'e leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu k'oˆ leh awˬ liˇ te tawˆ ve k'o ma, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ te tawˆ paˍ chi ve teˇ g'uiˬ chi Daˍyeˍlaˆ a yiˇ te tuˬ te ve, Daˍyeˍlaˆ yaꞈ kuiˬ ca tuˬ te ve. Awˬ lawn k'o kaꞈ nawˬ yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a ve pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ yuˬ baˬ gaˇ ve te baˬ gaˇ ve te baˬ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh, chi hk'e k'oˆ piˇ leh jawˇmawˇ kaꞈ awˬ liˇ oˇ ve tehꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chi awˬ shu awˬ liˇ chi hk'e te teh ve leh, Oˬ, ngaˬ bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Toˇ ngaˬ bon lawˬ k'o laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu laˇ k'oˆ leh suh ve yoˬ k'oˆ leh Daˍyeˍlaˆ chi kaꞈ bon maˇ lawˬ ve mehˆ. Oˇ hk'e le ve awˬ lawn g'a kaˇ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ chi yawˇ te jaw meuˬ ve hk'e k'oˆ ve mehˍ laˇ laˇ. Oˇ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a le, yawˇ te jaw meuˬ ve hk'e, yawˇ ve bawˆ ehˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yehˬ hk'aw, yawˇ ve bawˆ ehˍ hk'aw lo k'awꞈ e leh, yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ bon yehˬ lonˉ hpawˇ hpfuhˆ pui leh bon lawˬ ve k'o, chi pa taw yawˇ ve bon lawˬ, yawˇ bon lawˬ ve a shu mawˬ ve pa taw jawˇmawˇ geh taˍ e lawˬ leh mvuhˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw g'a baˬ keu ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, bon lawˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, a loˬ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ lawˇ sheˍ, naˬ laˇ piˇ sheˍ, naˬ awˬ htaˇ bon ca lawˬ ve k'o hk'e leh na tuˬ haˍ ve k'o, loˬ jaˇ laˇ htaˇ bon ca lawˬ laˇ htaˇ gaˬ law k'o hk'e leh, hk'awꞈ nawˉ leh la ve, Maˇ loˍ sheˍ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ law tuˬ maˇ loˍ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ gaˬ la piˇ sheˍ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi shu leuˆ la piˇ sheˍ. Te chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Shu maˇ leuˆ laˇ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kaꞈ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ chehˇ cawˇ ve. Chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Daˍyeˍlaˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ sheh k'ai paˍ awˬ meh maˇ k'oˆ leh teˇ naꞈ kaꞈ maˇ hteꞈ piˇ law k'o, chi teˇ hkui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ g'a k'ai k'o le. Leuˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve, bon lawˬ tcuh laˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a meh teˇ hkui nawˬ bon lawˬ meh k'oˆ piˇ k'o, a loˍ taˇ te laˇ sheˍ. Oˇ ve hpaˆ piˇ-a, mvuhˇ ve hpaˆ piˇ-a, nawˇ ve hpaˆ piˇ-a, chi hk'e laˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'e meh. Bon lawˬ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu-a, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o dawˆ pehˍ k'oˆ ve naˉ. Hk'e kaꞈ Daˍyeˍlaˆ chaw bon lawˬ ve. Ngaˬ k'o bon lawˬ k'o dawˆ pehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, bon lawˬ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ hkiˉ leh maˇ lawˬ gaˇ leh, chaw oˉ k'awꞈ hpehˇ peu chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ gaˇ law k'o, bon lawˬ ve chi tawˇ pe chi viˉ ti ca g'a haꞈ ve le. Bon lawˬ ve htaꞈ g'a haꞈ ve, bon lawˬ ve htaꞈ a yiˇ g'a te ve. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve naˉ. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ g'a ve, liꞈ henˇ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ ga g'a, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a dehꞈ ga ve kaꞈ pa taw, liꞈ henˇ yaꞈ hpaw toˆ ve teˇ nyi k'o teˇ kaꞈ nyiˇ nyi k'o nyiˇ kaꞈ te hpaw toˆ chehˇ ve chi hk'e le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw le, cuˇ yiˍ maˇ haꞈ ve chaw, chi hk'e le ve chaw, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ haꞈ ve. Awˬ lawn k'o chaw chaw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, te cawˇ maˇ te cawˇ ve chi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˇ uiˍ ve chaw, daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu k'oˆ ve law k'o hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, shaˍ leuˉ leh co hpawˇ ha hpawˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaˇ hpu, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ henˇ g'aꞈ cuˇ caˇ g'aꞈ ca ve chaw hk'e leuˉ leh daꞈ jaˇ ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mui htuiˍ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o nawˬ te maˇ puiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ piˇ nyi a htoꞈ ma pa haˉ cawˬ g'a, a laꞈ naw k'awꞈ e te choˬ vaˇ pu vaˇ pu te laˇ k'o leh teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve, cheuˬ jaˇ. Liꞈ hpu ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ leh liꞈ hpu k'awꞈ maˍ piˇ nyi, teˇ mehˆ g'aꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu ve awˬ lawn ca k'oˆ piˇ nyi, teˇ hkawehˇ g'aꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ mui htuiˍ yehˇ ve a htoꞈ ma yehˇ ve hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh hk'a dehꞈ shiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la g'a tuˬ ve chaw, cuˇ yiˍ nyi ma hpaiˉ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma cawˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'uiˬ law sha law bon liꞈ shiˉ hk'aˇ shiˍ gaˇ ve hpawˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ pfuhˇ la law k'o, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e ceh ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ chehˇ le. Daˍyeˍlaˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve, bon lawˬ ve htaꞈ haꞈ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve leh yonˍ tcuhˇ yeˬ ve hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, teꞈ shehˆ kaꞈ a yeˇ maˇ te te hk'e te hpehˇ baˬ ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ g'a hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve, nawˬ ve Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ piˇ ve awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te leh nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve nyi ma taˇ heꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, oˇ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ te puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ leh hk'oˆ lo shaw bon naꞈ